أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود، فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه. ثم الصلاة والسلام على أشرف بريته وخاتم رسله وأمين وحيه ومبلغ رسالاته، الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين بمقدمه الفداء. أما بعد، قال إمام زين العابدين عليه السلام: اللهم بلغ إيماني أكمل الإيمان، ويقيني أفضل اليقين، إلى آخر الدعاء. صدق مولانا عليه السلام. سامعین محترم، یدی خدمت لہ مولا و آقا امام زین العابدین علیہ آلاف التحیۃ والثنائی فیقپہ دعائے مکارم اخلاقی حوالے کھہ گفتگو جاری و ساری یود۔ گوندے یدی خدمت لہ عرض سونگس کہ دین مبین اسلامی احکامات کن تھون چوکپی فری ہر خداوند عالمی طرف نہ فبسے طافو یودپی برگزیدہ ہستی ونی سی سوسے انداز کھہ دین مبین اسلامی احکام کن تھون چوکس۔ اور ہر ایک سی سوسے وقت مطابق، تقاضائے وقت مطابق، حالات پو ہلتین چی مختلف انداز کھہ دین مبین اسلامی پیغامات کن دنیا لہ تھون چوکپہ یودپی کوشش بیاس۔ عزیزان محترم، ائمہ معصومین نہ اولیاء الہی ون سی کھوتی ذمہ داری کھہ عمل بیاس۔ ہر ایک سی سوسے وقت حسابی کھہ دین مبین اسلامی احکامات کن دنیا لہ تھون چوکس۔ اب یا نہ ن٘ا سہ یا انبیائے کرام یا ائمہ معصومین یا اولیائے خدا ونی پیروی بین چی یا نہ ن٘ا سی ن٘تی ذمہ داری شیسے ن٘دانگ سی وقت تقاضائے مطابق احکامات الہی، پیغامات الہی دنیا لہ تھون چوکپہ رگوسپیدپن۔ خصوصاً دی دور پی نو عزیزان محترم، دونو پرانا زمانے نو انسان لہ سہولیت میدپا۔ احکام چک ترا یود زیرس نہ رے دے وقت لہ کھو لہ کئی میل مسافت طے بیاسے دے احکام پو ترا گوا فوقیدپا۔ لیکن رب ذوالجلالی ذات پو لہ یا نہ ن٘ا سی لاکھ لاکھ شکر بیاس کہ دی دور پی نو یا نہ ن٘ا لہ ژام ژے سہولیت یود۔ دونو زمانے نو ژام نہ ژام پو کھوتی زندگی ختم بیاس، احکام کن ترا مہ ترا، چی وجہ سی کھہ؟ چا زیربا نہ کھونگ لہ سو لہ شرم اونگیدپا، احکام الہی تریدپا، عمر رسیدہ سونگسید، لیکن احکام ن٘وزین مید، اب دی وقت پی نو ن٘ا چی بیاسے ترا، لیکن دی دور پی نو دے تمام موانع کن رفع سونگسید، یا لہ سوشل میڈیا ذریعہ کھہ، انٹرنیٹ ذریعہ کھہ، تمام احکامات کن یا لہ میونگ لہ تھون چوکپہ ینید۔ اب یا نہ ن٘ا سی زیروک کہ دے انٹرنیٹ کنی کھہ دوکپی پو دیو مناسب چی می گو، عزیزان محترم، یا نہ ن٘ا سی مناسب سے استعمال بیاس نہ رے، نامناسب میدپن۔ دی نعمات الہی اِن کہ یا نا ن٘ا سی دی نعمات کُنے نا لیخمو بیسے استفادہ بیا رگوس پن۔ کہ مولائے کائنات امیر المؤمنین علیہ آلاف التحیۃ والثناء سی نہج البلاغہ نو کلمات قصار نو کسل بیونگت کہ اقل ما یلزمکم للہ ان لا تستعینوا بنعمہ علی معاصیہ۔ خدای کھیتی کھا کم سے کم حق پو دو اِن کہ خدای نعمت کُن، یا لا من فی یود پی نعمت کُن معصیت ذریعہ قرار متونگ۔ عزیزان محترم، دوسے یا نا ن٘ا سی ہلتا زیرس نارے، دے انٹرنیٹ پو یا نا ن٘ا لا نعمت اِن۔ دے ٹیلی ویژن کُن یا نا ن٘ا لا نعمت اِن، سوشل میڈیا یا نا ن٘ا لا نعمت اِن۔ یا نا ن٘ا چی خداوند عالمی گا گا نعمت کُن سیک اور گا گا نعمت کُن یا نا ن٘ا تذکرہ بیک۔ یقیناً یا نا ن٘ا لا رب ذوالجلالی نعمت کُن تذکرہ بیا ینگ چس چی مید۔ ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوھا۔ رب ذوالجلال نعمت کُن چا ژل زیرس نارے لا تحصوھا۔ دو شمار بیا ینگ چس چی کھوان مین۔ لہذا دی انٹرنیٹ پیکھہ نا نی جوان کُن جس طرح ائمہ معصومین نا ہر ایک سوسے دور پینو، سوسے تقاضائے وقت تحت دین مبین اسلام چی بیسے تھون چُکسید زیرس نارے۔ یا نا ن٘ا لا سا دے انٹرنیٹ کُن کھن استفادہ بیسے دین مبین اسلام دنیا لا تھون چُکپا ینمہ یود پن۔ دین مبین اسلامی پیغامات کُن دنیا لا ن٘وزن گو چُکپا یود پن، ینمہ یود پن۔ ائمہ معصومین فرمو چن کلام کُن یا نا ن٘ا لا دنیا لا تھون چُکپا ینمہ یود پن۔ اگر دو تھون چُک زیرنا دے وقت لا چین ائمہ معصومین علیہم السلام سی کسل بیونگسید کہ لو علم الناس محاسن کلامنا لاتبعونا۔ اگر می گُن لا ن٘ائی محاسن کلام کُن ن٘وزن سونگ زیرس نارے، کھونگ خود بخود کھونگ ن٘ائی پیروی بیا یود پن۔ عزیزان محترم، ژام نہ ژام پو لا محمد نہ آل محمد فرمو چن کلام کُن متھونمہ یود پن۔ اگر دی کلام کُن تھون زیرس نارے یقیناً کھونی ذہن کُن دو جھنجھوڑ بیس فہم یود پن، دے بینو فکر و تدبر بیا یود پو لا کھونگ مجبور بیا یود پن، چا زیربا نا ائمہ معصومین کلام نو اثر یود پن۔ لہذا عزیزان محترم، یری نی جوان کُن، یری اگر لقپے نو قلم اگر یری لیخمو درولے زیرس نارے، دے وقت لا یانگ سی یا انٹرنیٹ پی ذریعہ، یانگ یری قلمی ذریعہ، دین مبین اسلام ینگ تمام احکام کُن دنیا تھون چُکپا ین۔ یری زبان نو اگر یانگ لا طاقت زیرس نارے، یانگ یری زبان ذریعہ نی شاعر حضرات کُن اگر یری نو خداوند عالم سی نعمت، شعر و شاعری فن گانگما خداوند عالمی نعمت اِن، ہر ایک لا مختلف قسم صلاحیت رب ذوالجلال مینے مید۔ لہذا اگر یری شعر یا اگر شعر و شاعری اگر یری نو قوت طاقت زیرس نارے، دے وقت لا یانگ یری شعر و شاعری ذریعہ احکامات الہی، پیغامات الہی دنیا لا تھون چُکسے دی انٹرنیٹ ذریعہ، فیس بک ذریعہ، سوشل میڈیا ذریعہ یا لا دنیا لا ن٘وزن گو چُکپا ینمہ یود پن۔ لہذا ن٘تی اصل بحث پو دو اِن پا کہ امام زین العابدین علیہ آلاف التحیۃ والثناء سی کھوری دورے نو دعائی ذریعہ یا نا ن٘ا لا پیغامات الہی تھون چُکس، یا نا ن٘ا لا معرفت الہی لم کُن یا نا ن٘ا لا ن٘وزن گو چُکس۔ مولا کسل بیونگت کہ اللہم بلغ ایمانی باکمل الایمان، واجعل یقینی افضل الیقین۔ یقینی مرحلے نو ن٘تی گفتگو گوین یود کہ گوندے تا لا تفصیلی بیان بیس کہ، یقین مرحلو گا گا مرحلو یود پن، یقین مرحلہ اونی بارے تا لا بیان بیس، اہل یقین بارے نو تا لا بیان بیس کہ یقین پو چین زیرس نارے، یقین شکی مقابلے یود پن، جس طرح علم جہل مقابلے یود پی ژوخپو، یقین پو شکی مقابلے یود پن۔ عزیزان محترم، اور یقین پو گا چیز چی واضح گوا یود پو، گا چیز چی کشف گوا یود پو، گا چیز چی خم تک تھون چک پو تھونمہ یود پو لا یقین زیرت۔ روایت کنے نا یا نا ن٘ا لا استفادہ گوید یقین زیرس نارے ایمان اکمل ترین مراحل کُن نا چک یقین اِن۔ عزیزان محترم، امام محمد باقر علیہ آلاف التحیۃ والثنائی ذات پو سی کسل بیونگت الایمان فوق الاسلام۔ دیکھو، یا نا ن٘ا لا درجہ اُن ہلتنید کہ خودے چوک پو دونک اسلام پو اِن، دے بعد لا اسلام پو تہ درجہ چک تھلے ایمان اِن، الایمان فوق الاسلام بدرجۃ، یعنی درجہ چگی کھا اسلام پو تہ ایمان پو تھوس لوخ یود، اور والتقوی فوق الایمان بدرجۃ، اور تقوی پو